Ka liang yong i kam ka SANM Jaintia, wa da chem i, wa toh, wa kini ki dkhar Bangladesh, ki wan, wow knieh ki ya ka hok yong ka jaitbynriew, kawa em hapoh ka Meghalaya yong i, kam kani ka Dalmia, wa da pdiang o ya kini ki dkhar Bangla, wa da yoh i, wa da em hakhmat yong i, man kylli chnong lem tip, ka ring lesen lem em ki, ka na liang yong i, chwa phah ki sthanat, i kwah i, wa phah cha ka, wa toh u pait ya kani ka company, kiwa em hapoh yong ka East Jaintia hi waroh kawi, wa pait ki, wa pynpsiah ki ya ki dkhar Bangladesh, wa wan rung e hapoh ani chnong a thaw yong i, wa knieh ki ya ka jak poh yong i tai khon i kti yong i, wa em hapoh ka East Jaintia, wa li knieh ki ya ki khih ki khan yong kiwa duk wa duk. Lada i Pnar poi, ha chwa poi hini, wa ki pan ki ya ka EPIC, wa ya ka residential, na wa heh chnong, lem yoh i tæ kim e ki, dang pan ki leh sa ki kot ki sla, ye pass phi, ye fill phi. Kti daw na liang yong i kam ka SANM Jaintia, ha Jingïatemlang, wa u secretary, wa kini ki dkhar Bangla hi, bym toh u elat, wa ki, wa poi ki hini hapoh ka Meghalaya yong i, wa wan ki, u psiah ki, wa leh ki ya ki kam kiwa pynsih, wa pynsih ya ka mariang, lane ya ka khlo, lane ya ki khyndaw ki chiah, wan ait, wan jung ki hini, to man heh da ki. Tang i tæ kynten nga kwah, wa ktai u sorkar wa toh u pait ya ka company. Mom ong i du ka company Dalmia, mom ong du nu, ya waroh company wa em hapoh East Jaintia, wa toh ki u pait ki na ka bynta, wa pait ki ya ki dkhar Bangla, wa wan poi ki chini cha chnong cha thaw yong i, wa wan khih, wan kreh ki khlem ka jing katæ, ka jingthoh, ka jingtar, khlem katæ ka tring lesen. Tang i tæ kynten nga u phah a kani ka khubor, lane kani ki minister, lane cha ka sorkar hi, wa ka lem him tang e ni, i wan hini hapoh Dalmia, wa toh u khyndang i, u rah media wa kam le so spah ngut, wa toh u wan khyndang noh i ya kani ka Dalmia, wa toh wa bon i dkhar Bangla hapoh yong ka Dalmia.